Fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. 15 dei fu fo mun fu bakaa yali 2025. A 13 dei fu fo mun fu bakaa yali 2025, a sonde di pasa, da wi kisi fu yee taki wan gaan nowtu na a se fu di Aluku sama na Maipasula anda, pe wan yonkuu baala lasi libi. Fa a lasi libi, u seefi ya u á kaba sabi a taki so bunbun, ma wi meke moiti taanga taanga fu suku wan sama di e tan na anda fu gi u a taki, en tide u de anga baala Jonathan Abianso seefi di e tan na a nyan kondee anda, di o taigi wi san pasa. Fa i go, baala? A e go saafi saafi. Wi kisi fu yee taki wan yonkuu baala lasi libi na a se fu Maipasula anda. En wi si wantu sani e paati na social media pe den taki anga wan taa baala be abi sani, pe a taa baala de teke wan wagi lei naki a baala. Yu di e tan na anda, san yu yee fu a sani de go moo faawe? Ya, na so pasa tu, dati wani taki a sata neti, da san u kisi fu yee na a ten fu u ya tu, da a papa di lasi libi, wan yonkuu baala fu u na a se ya. Omen yali a be abi? A baala di lasi libi, taki a be o kisi tapu 34 yali a ini a mun ya. 34 yali? Tapu 34 yali. Na gaan mannengee, ná pikin baala, ma i si. 17 yali e paati den man. 17 yali e paati den man. I á luku a moo gaan wan fi en, i naki en kii anga wagi. Da anga wan taa baala fu Maipasula ya seefi kon go a ini wan problème ini, wan yonkuu bia fu 17 yali. Kon go a ini wan problème, pe a bia fu 17 yali seefi kon, da a e sutu en, den taki anga sesei na en bansa. Ma di a sutu en, da a ná du en gaan ogii fa a be miti anga a data. Da a neti de seefi den sama di be de koosube, sama di e denki paati a feti, a man seefi kon go a osu. Ne a sonde mamanten, ne san mi kisi fu yee tu, na a boi di kon kii en, teke wagi lei suku en a kondee ini, te a kon si en, te a e go, te a e teke moo beti kande fu go na a ganda sei, ne a lei buku en anga wagi. I si. En tide dei a boi de seefi, lanti kisi en. Ma san u leisi a ini, kon taki, a ini journal tide, na taki a boi, da den teke en anga, a be teke drogue. Da di a teke a drogue, da a ná maîtriser enseefi, na so a kon lei buku a boi. Ma ala fasi seefi i sabi, a tyali fu na so den man si a sani, bika a leti enke da a baya de ná o kisi a pina di a mu kisi fu a bia fu di a mu lasi. Oke, kon taki nownow san i e taigi u ya, a ini san komoto a ini a kolanti, da kon taki ya, den lanti fende taki a baala de, a baala di naki a taa yonkuu baala kii de, á be fusutan san a e du. A á be fusutan san a e du, a so den man taki a ini a kolanti taki, a procureur taki a leti enke a man be de, kon taki a be teke pikinso drogue, da a ná fusutan san a e du, da a tyai en a kon lei naki a taa baala. Bika da a leti enke efu a be de kiin kiin, da a ná be o lei naki a taawan. Ma da baala, u taawan ya be lasi a taawan fu u, no, fa u mu du? Bika i si, i sutu a man, ná kon taki be kii en na a sata, na a sonde ne i lei buku en, na u gaangaan i du, no. Wan luku kii, u ná sabi taa fasi fu taki a sani de, na u gaangaan a man kii a taa baala fu u. I si. Ma ala fasi seefi i sabi, a baya de na lanti ana ini. U o luku te, kande a taki sa kengi ete, ma na so u kisi fu yee tide. Ma a ini san u e leisi a ini kolanti tu, anga san e paati na social media, den taki a baala di lei naki a taa baala kii de, di teke en libi de, na wan taa baala fu wan hii taa kondee. Na kon a kon na ape efu na ape seefi a be e tan kaba? I sabi, na so wi seefi ala leisi a ini a kolanti ini tu. Ma mi á si enke kande u mu go a ini a pisi de, bika ala fasi seefi i sabi te sama kon tan anga i kaba, da so, da ná fu ogii. Na fu bun, ma disi a o si kenki taki ogii be de a ini en ini, disi be de a ini en ini. Ma mi ná si enke taki na fu di a kon, na anga ogii a komoto kon. I si, na teke a teke na ya, takuu manii a teke. Da kande u no, fu taki wan fasi di kande den taawan ná o fusutan, da di u taki kande na anga den taa nasi u abi problème. Na fu dati u ná e taki na wan problème fu nasi, Aluku anga nasi, fa sama de. Na taki namo mi e fusutan taki di be teke a baya de, a kii a taa baala fu u. Fu yee taki a baala fu 17 yali de, a be abi rijbewijs? So tu, enseefi be de 17 yali, da fa weiti de i ná man teke rijbewijs ete. Da a man á be abi a bewijs, da i si. Da san u kisi fu yee tu na ini den ten di be pasa na taki a boi de, sensi te pikinenge ten, da na wan taa ogii boi. Bika da en mama seefi anga en tata ná be man luku fi en. Sensi te na lanti be teke en kaba, ná tide. Lanti be e luku sani fi en. Oo. I si. Eeye. I si. A so u be kisi fu yee. Na di kon taki lanti seefi ná man gi en, ne den daai en go gi en mama baka. Enseefi komoto a sikoo. I si. Oke. En na nownow ya so, fa wi de a ini a kondee, fa a taki e taki, den sama e ligei efu den sama de pii, luku san o go, san o pasa bakaten? We, i seefi sabi, da den sama be de pii, ma no wan sabi anga a nyun bosikopu di u kisi tide, fa a sani o go. Bika mi á mu lei, bika mi seefi a du mi wan sani baka taki, a procureur taki so wan sani taki, da a man de, a leti enke ná wan gaan sani a du moo so. Bika den taki da a man de o poti en na maison, mi á sabi san, fu leti enke te takuu pikin du wan sani, a di o poti en go na ape, da a ná abi kon taki pasi fu kon na Aluku moo. Da a leti enke a man de fii. Bika a leti enke a man sa de na Littoral anda e waka e du en sani. Da a kii a taa baala fu i. A so a de. I si? Na a so a de, da a sani de du wan sani, a sani de du wan sani anga den sama. Di ala sama o kisi a bosikopu de, ná sabi fa a kondee o tan. I si? Oke, baala Jonathan, san na a bosikopu di i e pasa gi den sama fu ala hii foluku fu Aluku, Maipasula anga den taa Aluku sama di o yee a taki ya, san na a bosikopu di i e pasa gi den? Ya, dati wani taki Aluku sama, u seefi sabi en na ala liba ini taki na wan nasi di e fanga sama. U ná o tapu fu fanga sama tu. Ma te den sama kon libi anga u, u mu libi makandii. I si? Enke fa a sani pasa tide dei ya, na wan sani di du ala Aluku pikin wan sani, bika den feni taki, a leti enke den feni taki den sama di e kon a wi e kon pina wi. Na so den mu si a sani, bika leti enke fa u be gwenti fanga kaba, so fanga go doo. Libi anga sama, u abi a ini wi ini. Da den taawan di kon seefi mu libi a libi anga wi tu. I si, na dati mi abi fu pasa enke bosikopu taki. U mu libi enke fa u gwenti libi, ma den taawan di e kon seefi ná mu kon pina u tu. I si? Maipasula tide dei, na wan kondee di abi ala sowtu nasi sama. Na so a mu de go doo ete. Ma u mu libi anga bun libi, u mu ná libi anga ogii, u mu ná kii useefi, u mu ná du sani anga useefi. A so mi wani du wan taki. A taa sani tu, meke a bun ati ná tyai u go du sani di ná be fiti tu. Bika a bun ati, a o de, ma da a ná tyai u go du sani di ná fiti. Oke, baala Jonathan, u poti da fu si, gaantangi fi i. Anga lukuman fu Lutu Media, na u seefi yee, u go meke moiti go suku a taki tyai kon gi u fu yee finifini go moo faawe san pasa. Ke pina anga tyali anga ala den famii fu a baala di lasi gwe komoto a wi mindii ya so. Gaantangi fu pasa wan bun dei go moo faawe.